Edupuduporo itogoi katutubet kana Odoyoro bi Okuŋuro ne mam epatana. Amojoŋ Joyce Mary Arioŋet alopet ekale ŋesi ebakibakitoi kobala. Mam do ŋajeni ijai aso amisiri ŋina da aŋoliar etogo da ipelor akim ŋina. Ajai esola da lo eloikitai kwani. Enoki da esola da ŋon okuju ŋina do. Ade tausan tomon. Mam ejena togo togo da enokit da ekim togo togo. Ikeruni sio kwana ekamu anoku bo je da etogo, anoku bo je da ekai. Mam epone. Nika akoku anyam ŋakim irua nauni etena. Elopet ere Francis Oluka ŋes ebakibakitoi kobala ebe epol atwaniar na atwakiasi kesi kokale kec lo ituŋa kere 15. Amamei alwani eoŋ ore. Ican ŋun ŋes ŋupo nasodit etogo je itejo je bu ba kemo anyam iboro lu ipu, igoen, inyo, lolo ba anapon da anyam akim iboro kosi lu mam eoŋ etiakec apirai alimun. Asal te eoŋ otai. Arai cut mam ajeni epone lo eŋarakinor eoŋ. Arai apugan eŋarain arai biai. Ineritos ipajan lu etwakiaritos kede idunyeta itoronaritos aicueiceitoi na opone alo. Ijai sio misiri ŋina anyut do sio be ekerete neibas epuru ore. Ikerut do sio ŋina abun ore na adum bon be enokete itogoi iarei kere. Aitam be aite epone lo lemunet ibore mam epone, ededeŋ akim narai osaa 10 kwain do bu ekwain akuse kwam noi. Kes apolok iboro kere nu ajas togo, bu akim onyam itogoi nu iarei kere, ijamu. Inyamat nu akorion ŋun, ecoroko ipukoi iuni, imare epuko. Obunikin emuogo ipukoi iarei, ijamu, asanin, isopulan. Keda do ibore, ikapun nu aŋadate eoŋ kainen 500,000. Ebe amene do sio amisikin arai nasodit icwekito arai kware ejotoi do sio mam epone, mam do sijen ba eibe elomutor akim. Iriaŋut sio ariaŋut bon ba anyamat itogoi akim, mam sijen bo epone ba ne ebutor akim. Ŋin ibore kere enyamat akim. Iriaŋu da ariaŋu bon be enokit ikais. Akerun do ŋo kwape da eoŋ bile ibakar da. Tama adoun ore mam nu apedori eoŋ areŋa aite aite. Epol anyami akim ikais. Tama ba alomar ikai da mam nu apedori eoŋ, ededeŋ akim. Ipolok araŋa sala aite. Tode ekeruni eibas. Adum ba anyama kere, emam ibore iperi sio alemuna adio pe. Tere kine kosi kale ka lo Tuesday laŋirun atelekar ipolok. Emam ibore dau na bo cut adio pe. Akansila na aberu kobwoikinit eward lo Odoyoro ko Mukura Town Council Deborah Akello ŋes abala ipuda ekale lo agaŋat na epol noi kane ejaas eŋarenok ka lu ajokotau. Apolou ke ijai do ber itepesikin itau, bon be aibwaikin aomom be inyo bo esemontor akiro nu okale, apapa luka na iunikini kwana na aidupudupor be ekai amojoŋ ŋin ibore ke mam ŋam tolo ejai asurupi. Kwape ana erai do ber aijar do nape erai bon bo ipajan. Kikorak ibore ipajan onyami ibore. Ekisipul amojoŋ iteon amojoŋ koninde erai do ber ainap egwateran neke bobo. Arai tino do amojoŋ alosit ekwain eŋesaros akiro nu amojoŋ ejai aidim emaido misiri. Aitam ber anyun be lu eruconokina kede iŋarenok kiŋarakis ekale lo. Kanu a TV East, Tolbert Edait, ko Ŋora District.